Ye kwrere etebatre, kukwe ye mikai tuare, kukwe ye mikai tuare jankrä krikri ni kwati kä ngätäite. Erato ti tä nete Claudio Salazar, mräkä kädekata suliare un líder, considerado líder espiritual dentro de la religión Crüsœ Le'i, un impacto importante. Niere Claudio, käi kwetata jändrin, mukira, jetebe, nubuken, käi kwetata kre ketati, kwetata kä kukwe ne rükaba kä tibienbätä nete, nun tä sribire ñobätä, niere chitani. Köbö kuin matare gwaire, gracias madre Elena Cruz, que tä tikwe nete presente, 60 años ne celebrar tikwe, ni rürabare kuin bien matare ye, köbö matare nete, köbö viernes nete, amne juta jökrä Panamá, país Panamá nete, amne comarca nete, abko ni rürabare kuin bien amne matare nie näre jabätä, abko rürabare erere bien, abko tä dirigente tä käite tibien ye ni rürabare kuin bien. Kukwe rükaba kä tibien nete nun käite, kä kri krikri nete, kukwe rükaba el año 1993, 5 de octubre, kukwe rükaba nete abko Carlos Uke kwe mensaje recibiba nunkrä, abko kukwe yebätä känti nun tä ja näinte jakitebätä, abko ti töi rababa abko madre ne ngwen abko basare juta nete, juta nete müre saikrä, kia ne tuakrä kia bare niara töi amne rabare nemen gare juta iekrä amne ti tä dibere amne kärere niarai, niarai abko kukwe ne abko rabare nemen reconocido en comarca nete amne tanto fuera, tanto internacional rabare nemen gare. Köbö jetebe, matare ñaka bira nemen gare, amne köbö jetebe rabare nemen gare. Abko ti tä dibere amne kärere niarai kwe abko kukwe ne rabare nemen reconocido erere, abko carta orgánica Le'i yete rabare nemen reconocido, abko ye ti tä dibere amne kärere ye erere. Abko köbö matare nete amne rürabare kuin bien matare nie gwaire, amne rürabare kuin bien munye amne juta jökrä abko erere Panamá ne amne fuera de la comarca ne, rürabare kuin bien matare nie ora ne. Käne ngwane ti etaba kuin. Ti bro Claudio Salazar, ti bro tä sribire nete chi erere amne ngwäre biti kore pueblo amne juta ngäbe amne dirigente käite jökrä te ben ye ti tä sribire, ni rürabare kuin bien niarai. Amne rabare kuin bien matare nie amne ji dokwäti tikwe nun tä nete amne mun tikwe tä nete, licenciado salud tä tikwe amne pueblo tä jökrä nete tikwe, ni rürabare kuin bien nie, ni ja di bien gwaire, ni sribi ne bare, ni bare ganain, ni kukwe kore köbö tä ne, köbö kuatire bare kuin kore ni rün amne madre ne kärä manane täire, ni rürabare ja di bien kore köbö matare. Kukwe kä käinta, se te bätä ngwarbe tä kä teri nete amne kä teri fuera, kukwe kädekata Crüsœ Le'i ye ruäre ngwane ñakare ngäbätre ye, kukwe ño niere metre chitani ye kwrere ngäbätre ye. Kukwe kä käinbiti rükaba kä tibienbätä nete abko ja ütakrä, ja ütakrä, ja ganainkrä, kwäräbekrä, kukwe nete abko ja kitata nete abko lo que es bautismo ye abko jä rükaba nete abko ja kitakrä, ja ükatekrä, abko kukwe metrebätä rabadre nemen gare nie. Kukwe metre kä käinbiti rükaba kä tibienbätä nete nie. Akwa ni abko tä nuäre nete kä tibienbätä metre, abko ñan nüke gare nie, jämi nüke gare nie. Akwa jetebe amne rabai nüke gare nie amne rabai nüke jite kukwe nebätä amne Rün diebiti rabare nemen bare nie, yete ni rabare kärere amne dibere ni Rün ye abko kädrieta nete juta Saborigäde nete.